大家平安, djavadjavay tucu a kadjamadjaman namakatjenan a sulivat. Saka tucu a kadjamadjaman na uri tja pacuni a kai nua Cemas, imaza i tua Ipisiu, imaza i tua 4 a sulatjan, imaza i tua 1 a kayan, patje 16 a kayan. Manasika tiaken a rinusunganga tua ku kinisusuan tua tja Malailai, ku nu papuvarungi, ula mun a na sasedjaledjalep tua pinili nua Cemas a caucau, tua nu kemudamudanga. Ula mun a na mitetekuan a palaurau, sa nu kana sulapel, sa nu kana kiadi, saka ula nu parekiljivaljivak anga a nu siparepadazekazekatj. Ula nu marasudjan a malunguaq a nu sinipacaicai, au ula mun a pasusu a palaurau tua zua sinipavai nua tjaljaparavacan a vavak, a kinamasan itan a nu varung, ita azua kinacavacavan, saka macidilj azua vavak. Namaya tua zua uta, namaya uta a ita azua sinipili tjanumun tua pagaugaw a puzangalan. Macidilj a tja Malailai, ita a tja saluan tua Cemas, ita a tja kipakirauraw. Macidilj a Cemas, a mavan a kama nua timaimanga, a mavan a Malailai nua timaimanga, a paljavaljavak tua timaimanga, sa kipusengsengan i tua timaimanga. Ljakua titjen a macicidilj, sinikilaing tua kinuletan ni Kiristu a pavai, sa tje pagaugauvin tua napakisumalji a pasiling. Manasika, maya tucu azua vinecikan i tua Sisiu, ka ljevavaw timadju a semavavaw, ka kinacu a marka a cimpelu a caucau, sa pavai a marka caucau tua sipakarevareva inaya. Azua ljevavaw timadju aya kai a sinianemaya, mavan azua sinatekuan nimadju a sema tua tjaljateketekuan tua i kacauan aya patarevan. Au azua a naljeteku mavan a naljevavaw a sema tjaivavaw tua karevarevan. A sinia tua zua manaru sika sepeljuan anga nimadju a tua kana nemanemanga. Timadju mavan azua napatagilj tua cauan nua caucau, sa penenet a marka caucau tua masan sinkauljan nua zuma, tu masan ru pakeljakeljang tua varung nua Cemas a zuma, tu masan ru tjaucikecikel tua napenakarevareva a kai a zuma, tu masan ru pauziuzi saka ru tulutulu a zuma. A siniaya ta zua, mavan a sika mapadiranga nua marka na kisamulamula a sinzia, tu kisekaulj tiamadju a lemindjelj tua kiukai a namasan kinacavacavan ni Kirisitu. Nu vilivililjan anga uri a namaitanga a tja saluan katua tja kiniljangan tua patjara aljak nua Cemas, a patje a namaacuvunganga itjen a caucau, satjaka namayangata tua a kinamaacuvungan ni Kirisitu. Nu mayatazua, inianga ka tjen a uri nakiparu kakedrian, a maru sealualut a sivalivali anga a pacacikel a kilaing tua mapavalivali ta sinantulu nua marka laluligigilan a caucau a macau tua nakuyakuya a silumeljakan. Nakuya mayatazua. Pasikiljivaki a ivu tua pauliulid a kai, au a tja kemudanga ula tjen a na lemetu a patje namayanga tai Kirisitu. Timadju mavan a namasan ulu, a marka papipicupicuan nua kinacavacavan na kiparaing tai Kirisitu a penuljat, sa pacacaingi a satjara miguaguan tua sedjalep tua zua ita a ita. Au, azua kinacavacavan, pata meacaaca tua parekiljivaljivak saka a mipupiculan anga aya aicu a kai nua Cemas. Sinivecik imaza i tua 以弗所書4章1到16節，在基督裡不斷長進。在基督裡不斷長進。I tjaladj itjen tjai Kiristu, na pararutanga na lemetu aya, 我們要不斷地長進, tua aicu a tja saluan, na lemetu nu aya, na pasusu itjen, na lemaluai itjen, na lemanda itjen, na inulinuli itjen, na kipaparangerangez itjen tua tja sengsengan anga tua tja Cemas a kaitan. Saka tucu a sinitulu tjanuitjen, la tjen a na pulingalingaw, la tjen a na lemaluai, 在基督裡不斷長進, la tjen a na makaya na lemetu aicu a tja saluan. Saka tucu a sinipakinemenem tjanuitjen, a tucu a kadjamadjaman, aicu a ku siaivuan, aicu a ku sikudan, aki na makapalain tua Cemas, nu izua rivurivuan nua tja kiukai, aki tjen a macaqu a pasaselunguangua, aki tjen a macaqu a inuli, aki tjen a macaqu a pasaselunguangua tua mareka tja vetek, tua mareka tja sinzia, sinanaya, tua aicu a siniputarevan, 我的行事為人是否符合上帝呼召時候的託付？當教會有衝突時，我如何成為調和者？Sinaya temulu tjanuitjen, la tjen a na pulingalingaw, mapuljat a mareka ku vetek, mareka ku matjaljaljak, sa tucu ka inuli. 慈悲的上帝，感謝你的垂憐。雖然我們在生活中常常得罪你，你仍透過聖經提醒我們調整內在的生命。求聖靈幫助我們學習耶穌基督的樣式，在生活中活出美善的見證。 奉主耶穌的名求禱告，阿們。Maljimalji, nu izua inika na mapadia siniaivuan, la mun a na pazekatj anga, a mapuljat a mareka ku vetek, mareka ku matjaljaljak, aya ken a pasemalaw, 大家平安。